Ko e hukui he Iki Pule ko Murray McCully ne kua liu mai tuai ke he motu ko Mark Blumsky. Ko e pulotu nei ne kua fifili ai ke fakagahua ai e tau fakatokaaga ki loto he tohi hokotaki ha Trevor Hall, ma e tau puhala fakalaulahi ke he motu, mo e tau lagomataiaga tupe mai he motu ko Niu Silani. Ko e hokotaki ia laulahi ne kua fakamatapatu ke he faahi fenoga evaeva. Ko e fenoga ke lagaua aki anei ha Blumsky, ke fakatutala ai mo e tau matakau kehekehe he motu, ti ko e fonoaga ke he aho ne afi, ne fakatutala ai mo e tau matakau fuata, tau fifine, mo e falu foki ni a tau matakau i fafo he fakatufono, ke he tau puhala ne kua lata ke taute falu tau fakalaulahiaga, ke lauia oti e tau tagata. Ko e aho ne afi foki ne fakamatapatu ai e tau fakatutalaaga mo e tau lotu, mo e onoonoaga ke he tau puhala kua maeke ke lagomatai e tau fakaholoaga atihake, mo e fakalaulahi e faahi fenoga evaeva. Taha talahauaga he matakainaga nei ke lali ke fakaohooho e tau fuata, ke fai manamanatuaga, ke aua neke tua tumau ni ke he tau gahua fakatufono mo puhala moua tupe. Ka e onoono fakalahi ke he falu tau gahua foki, ka puna mai ha ko e tau gahua atihake he motu nei, ke maeke foki ni a Niu Silani ke lagomatai ke he tau puhala ia. To tuku fenoga ia ke he aho pogipogi, ka e amanaki ke liu fai fakatutalaaga mo e falu fuata ke he tau fenoga haana he tau aho i mua.